Otavalo informa. 11 puñu killa ñami kurka título de propiedad killka pankakunata kay ayllu llaktakunaman, San José de Quichinche, San Pablo del Lago, Miguel Egas Cabezas, Compañía, Eugenio Espejo, González Suárez, shukkunamanpash. Plan de titulación masivo de la tierra hatun paktari runa llaktakunamanta yanapankapa kay rurayta paktachimurka. Kaypika municipio uku shinallata Subsecretaría de Tierras ukuntin ishkantin killka pankakunata kumunakurka. Lo que el gobierno nacional del economista Rafael Correa está haciendo es el reconocimiento del derecho a la propiedad de la tierra de todos ustedes, de todos los pequeños y medianos productores agrícolas, agropecuarios, que son quienes con su esfuerzo diario, con su trabajo, con su dedicación, sostienen la soberanía alimentaria del país. Ecuador mama llaktaka kashna paktachikunataka sumak yuyaywanmi rikun. Ayllu llaktakunamanta runa mashikuna uchilla allpakunata tarpushpa kawsarka. Kunanka paykunami paykunapak allpa chariyuk kanka. Kipaka kullki mañachik ukukunapipash kullkita mañay ushanallami. Shinallata ashtawan mutsurishkakunatapash paktachinka. Pero kunan kay gobierno kutin kay programa de legalización de tierras ñukanchikta yanapankapa churashka kan. Tawka uchilla allpakuna kaymanta tarpunkapa, kawsankapa, wasikunata churankapallami kay allpakunaka kakrin. Otavalo alcaldía ukumanta ruraykunata paktachinchik.